Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! «Таңһчин өдр» гидг соңсхвран тана оньгт тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Хальмг Таңһч балһсна бәәдлин чинр ясрулһна индексәр сән үзмҗ үзүлв гиҗ региона ЖКХ-н болн энергетикин министр зәңглҗәнә. 2022-гч җилин то-дигәр регион 177 балл авв. Балһсна бәәдлин эргндк 2019-гч җиллә дүңцүлхлә 34 процент өсв. Индексәр балһсна эргндкин бәәдлин 36 олн зүсн индикатормуд үнлгднә. Эдн зурһан үзмҗтә болна: әәмшг уга бәәдл, сән таал, экологин сән болн таньл бәәдл, эн цага эргндк болн йосна һардврин сән көдлмш. Кемр индекс 180 баллас ик болхла, балһсн бәәхд сән таалта гиҗ тоолгдна. Давсн җил әдл балһсна сән гисн индекстә Городовиковск, Элст балһсн болв. Ик сән йиртмҗин бәәдл балһсдын дунд: Элст 181 балл, Городовиковск 189, Лагань 161 балл авв. Дәкәд болхла, Лагань района цутхлң эврә үзмҗән давсн җиллә дүңцүлхлә ясрулҗ, 149 баллас 161 баллд күрв. Балһсна эргндк таалын чинрин индекс эн балһсд тогтсн сән таалыг үнн кевәр үзүлгдҗәнә. Эн то-дигиг шинҗлҗ, муниципальн болн региона йосн иргнмүдин җирһл-бәәдлин чинр ясрулх шиидвр авдгиг медҗ болхмн. Җирһл-бәәдлд эн цага сән таал Хальмгин хотл балһснд чигн болн талдан баһ балһсдт тогтх зөвтә гиҗ Хальмгин ЖКХ-н болн энергетикин министр Виктория Мангутова темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. 2023-гч җил багшин болн сурһмҗлачин җил гиҗ зарлгдсмн. Эн цагин йовудт цуг орн-нутгар олн зүсн керг-үүлдврмүд болхмн. Хальмг Таңһчд байрин кемд давсн керг-үүлдврт цуг сурһулин учрежденьст иим керг-үүлдвр давулх селвг өггдв. Москван государственн гуманитарн-экономическ сурһулин Хальмг филиалд багшнрт нерәдсн хург болв. Энүнд багшин көдлмшин чинр өөдлүлх, сурһулин систем бүклднь шинрүллһнә тускар келгдв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Иим байрин бәәдлд МГТУ-н Хальмг филиалын оютнр багшин болн сурһмҗлачин җилиг темдглв. Байрин керг-үүлдвр секгдсн кемд эврә үгдән дәкәд нег багшин көдлмшин чинрин тускар орлцачнр келв. 2023-гч җил багшин болн сурһмҗлачин җил гиҗ зарлгдсмн. Энүнә күцлнь багшин көдлмшин онц чинр үнлҗ, тер дунд эднә күцәҗәх сурһмҗиг темдглҗәнә. Бидн багшин көдлмшин чинр олн дунд өсч йовхинь үзҗәнәвидн гиҗ учреждения түрүн директор Тамара Чедырова темдглв. Багшин болн сурһмҗлачин гиҗ зарлгдсн җилин дәкәд нег күцлнь багшнрин профессиональн болн үүдәлтин болмҗиг өөдлүллһн болҗана. Таңһчин эрдм-сурһулин министерствин элчнрин темдглсәр, көдлҗәх болн баһ наста багшнриг, сурһмҗлачнриг дөңнүлҗәх көдлмш шунмһаһар давулгдҗана. Зураһар профессиональн эрдмин марһас давулгдна. Эрдм-сурһулин системин көдләчнр цаглань мергҗлт өөдлүллһнә курст орцхана. Тиим керг-үүлдврмүд ончта, туста гиҗ тоолх кергтә. Юңгад гихлә, эн җил багшнрин көдлмшин тускар олнд зарлгдҗана. Дәкәд болхла, эн багшнрин көдлмшиг үнлх кергтә, оньдин эднә тускар санх кергтә, эднә сүв-селвгт оньг өгх кергтә гисн ухан бас тәвгдҗәнә. Тиим селвг өггдҗәнә, тиим дуудвр кегдҗәнә. Мана таңһчд болхла, тиим тоомсрта багшнр олн. Тегәд эн тоомсрта багшнрт ачан медүлҗ, ик ханлт өргҗ, цааранднь чигн эднә кесн көдлмш оньдин өмәрән йовтха, көдлмшнь туста болтха. Багшнр болхла, шинкән экләд көдлҗәх багшнр болхла, тоомсрта, дамшлтта багшнрас оньдин үлгүр авч, көдлмшән сәәнәр күцәҗ, мана Хальмг Таңһч делгрлһнд ик тусан күргтхә гиҗ бас йөрәҗәнәв. Зарлгдсн багшин болн сурһмҗлачин җил дәкәд нег учреждения ветеранмудыг йөрәх учр болв. Багшин көдлмшиг һанцхн эн җил биш, болв цуг насна туршарт тевчх көдлмш болҗана. Филиалын директор Эрдни Пашнановин келсәр, учрежденьд багшин болн сурһмҗлачин җилд нерәдгдсн кесг керг-үүлдврмүд давхмн. Оютнр болн багшнр олн зүсн мастер-классмудт, марһаст болн секәтә лекцд орлцхмн. Багшин көдлмшин чинр эн цагт ик болҗана. Мана үрдүдин олн олимпиадмудт, марһаст авсн диилврмүд багшин, сурһмҗлачин көдлмшәс тогтна. Эднә кесн көдлмшин ашт сурһульч чик хаалһан олҗ авна. Аҗин Светлана, Бембина Данара, Бадмаран Владислав. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Бичкдүдин йилһән сән художественн «Алтн» нерәдлтә ансамбль 10 җилин өөнән темдглҗәнә. Эн өөнд нерәдгдҗ, бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд мөрн сарин 8-ла өөнин концерт давхмн. Ирсн улс шинрүлсн программ болн һурвн шин тәвсн бийд үзхмн. «Алтн» ансамблин художественн һардач Наталья Нарин-Шаринова ансамблин Әрәсәһәр болн һазадын ордудар давсн гастрольмудын тускар келҗ өгв. Дәкәд болхла, хореограф иргч цагин зураһар бас хувалцв. Иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Сән менд, байрта харһцхай.